Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. 2026 ning Jun shata 21, lamu kap shata Shala ta, praw 7 shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sut Myu Htoi kaw na hti shana sa wa sa na re. Jun shata 14 ya shani kaw na, Jun shata 20 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la lu ai shiga ni, gasat gala shiga. Dap Ba 11 ginra kaw gasat poi jahku lang, Dap Ba 9 Hpakan ginra kaw gasat poi lahkawng lang, Dap Ba 3 ginra Manmaw hpyen man de gasat poi kalang, Dap Ba 5 ginra de gasat poi kalang byin ai re lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hpyen man shara ni de, Sit Kawmashin dap kawn shani shagu nbungli, drone, langnak kaba ni hte gap gasat ai lam dingyang galaw nga ai rai nna, bat mi laman hta sha jet nbungli 60 lang a lahta, drone bawm hte 20 lang a lahta, langnak kaba hte gap ai yawng rai yang, 100 lang a lahta wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Sit Kawmashin maga de na mung, lagaw lam hku htu shadut dingyang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli, drone, langnak kaba gap gasat ai lam mung dingyang galaw nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga let, gasat gala majan mung matut byin nga dingyang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Bat mi laman sawk la lu ai buga shiga. Nmau ginwang ginjaw masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra kata de KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte, Sit Kawmashin hpyen hpung ni, shani shagu langnak kaji kaba, drone ni hte, gasat gala majan matut manoi byin nga ai re. Hpakan ginra Seng Tawng mare kata, Hpakan Tanma Kawng Sit Kawmashin dap kaw nna, mung shawa nga ai mare kata de langnak kaba hkrum mara gap nga ai. Nmau ginwang ginjaw masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra kata, Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Palwi Sui ninghtawn kata, Tungkwa mare, Galan sau seng makau grup yin de, Jun shata 15 ya shani ka-ang, hkying 12 kaw nna hkying 12 minit 35 PM ten du hkra, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni hte, Sit Kawmashin dap Hka La Ya 121 dap ni, gasat poi byin ai lam nga sai. Myitkyina ginra Lamung Zup Sit Kawmashin shagit hta, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe san jep ai lam, hkrun lam hkawm mawdaw saingkye ni hte mare kata hpyen shamu shamawt galaw nga ai re. Sinna ginwang ginjaw, Sumbwi Yang ginwang kata, Lidu lam mayan hta shanu nga ai mare kahtawng kru hpe, yinam ladaw shang wa sai re majaw, hkali ana makawp maga hku nna, ana jep, tsi gawn lajang ya ai lam galaw ai lam nga sai. Mai Ja Yang, Munglawm ginwang kata na, Loi Ying Hai hpyen yen dabang hta, hpyen yen mung shawa ni galaw lu galaw sha lam hta yak hkak nga ai sha n-ga, dinghku kata ra kadawn nga ai ja gumhpraw manghkang ni hpe hparan lu na matu, shang gumhpraw nga ai lata hpaji ni hpe sharin achyin la mayu ai, nga nna, hpyen yen mung shawa ni tsun ai lam nga ai re. Sit Kawmashin hpyen hpung ni gaw Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen n-gun hte rung rai ni jat bang nna, hpyen shamu shamawt ai lam hpe shani shagu ngu na galaw nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti kaw nna, Nhkawng Pa hpyen yen ni hpe sa du kawan ai shiga. Sinpraw ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti kaw nna, Nhkawng Pa hpyen yen mung shawa ni hpe, Jun shata 20 ya shani sa du kawan shalan shabran myit sharawt n-gun awai ai lamang galaw ai lam nga sai re. Nhkawng Pa mare hta shanu nga ai mungchying mung shawa ni hte hpyen yen mung shawa ni hpe sa du kawan let, mung shawa ni myit pu ba nga ai hpe myit shalan shabran ya lu na matu hte, mungchying mung shawa ni hte rau galoi mung maren sha re ngu ai hpe myit dum shangun ai n-gun awai lamang galaw ai re lam, Sinpraw ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn amu madu Salang Kaba Mitung Tang Ji tsun ai re. Ndai myit sharawt n-gun awai yu ngwi shingni lamang hta, myit sharawt yu ngwi mahkawn, ka hkrang hte rau n-gun jaw shatsam ai lam ni mung lawm ai re hte KIO, KIA a masa lam hpe gat hkai ai htawng madun myit sharawt ai lamang ni mung re hpe chye lu ai. Lamang hta seng ang ai ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti salang ni, buga mare masha kanu kawa ni, hpyen yen mung shawa ni, saw shaga da ai manam ni, sa du shang lawm nna angwi apyaw galaw ngut kre la lu sai re lam, shi sawk Langyaw Ayung tang madun da ai re. Jun 21 ya shana Myen mung kata na shiga. Sit Kawmashin hpung kawn, Hkang mung, Mindat ginra kata, nbungli bawm ading ding jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Magwi, Myaing mare kata, Sit Kawmashin hpung kawn, mung shawa dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re majaw, mung shawa ni mung tinang shim lum ai shara de hprawng koi yen nga ra ai re. Sit Kawmashin kawn, Hkang mung, Chyindui, Muklum hpe nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai kru asak si sum nna, 11 hkala hkrum ai hte, dum nta hten za ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Hpehkawng hte Mube ginra kata, ndai laman gasat poi laja nga ai hte, Sit Kawmashin maga na mung, nbungli bawm ading ding gap gasat ai majaw, mung shawa dum nta hkra hten za mat ai lam hte, masha hkra hkala ai lam ni byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.